Cheb'aj ex uva' nilon chame' to' cheel tu unq'a ka'yanb'al ich'e' uva' ni q'ajsan el tuul kuvi' as tu unq'a txumb'ale' unpajte vi' kajiq'. Ek'ulta uma'l iq'iilam tib'ii u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Cheel b'aj tuk qootzi chaj as tuk qab'i jab'iste unq'a xo'le' at kan xe' q'iisaj tetz k'uy kumam. Tuk qootzi kam tokeb'al junun as kam teesan kat unpajte. Ib'ii xo'l kaj. A' ni teesan kate' u ij yaab'e' No'j. A'e' u kajale', u yik'ile', u b'uuq'eb'al q'iie' tuk' u sajb'eb'ale'. Ib'ii xo'l q'ej. A' ni teesan kate' u ij yaab'e' Chee. Katil ni til kat unq'a kukamnaje' as a'e' u ilichile' unpajte. Ib'ii xo'l saj. A' ni teesan kate' u ij yaab'e' Iq'. A'e' u saj ixi'me', a'e' u q'iile' tuk' vib'a'nil u aamae'. Ib'ii xo'l q'an. A' ni teesan kate' u ij yaab'e' Ee. A'e' u q'an ixi'me' tuk' vika'y u chi'ole'. Ib'ii xo'l ti'xay. A' ni teesan kate' u vatz almika'e' tuk' u nimlaj chaj a'e'. Ib'ii xo'l cha'x. A' ni teesan kate' vicha'xal u vatz tx'ava'e'. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.